जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। संगवारी हो, मोर चैनल में आप सबके बहुत-बहुत स्वागत हे। तो संगवारी हो, आज मैं ह बहुत दिन बाद व्लॉगिंग स्टार्ट करत हूँ, काबर कि यहाँ बहुत ज्यादा ठंडी है संगवारी, ओकर वजह से मैं व्लॉग वगैरह शूट नहीं करत रहे हूँ और कुछ टॉपिक वगैरह भी नहीं मिलत रहे। लेकिन बहुत दिन से, मतलब, सब जन कमेंट वगैरह करत रहे कि दीदी व्लॉग नहीं डालत हो करके, तो सोचा मैं ह चलो आज के व्लॉग डाल देत हूँ करके। तो संगवारी, अभी हो गए सुबह और सुबह के मैं उठ चुके हूँ और अभी मैं चाय और नाश्ता बनात हूँ, है ना। और पतिदेव रात वाला ड्यूटी गए थे, तो ड्यूटी से आ गए वो भी। और अभी मैं बनात हूँ चाय और नाश्ता। तो चाय और नाश्ता में का बनात हूँ संगवारी, चलो आप मन ला दिखात हूँ नाश्ता में का बनात हूँ। तो संगवारी हो, देख सकत हो नाश्ता में अंडा और ये दे ब्रेड बनात हूँ मैं अभी। और ये दे तवा गरम होथे और ये साइड अभी चाय बनत हे अभी संगवारी हो, देख सकत हो। जल्दी से मैं बनाता हूँ अभी। दूसरी जगह रख दो। ऊपर ही दूसरी जगह। तीन का बनाऊंगी। संगवारी हो, बना दीजिए ना। तो ये तो हरा गंद हम बना है। चलो। संगवारी हो, देख सकत हो कौन सा देश के नक्शा बनाए हे। चीन हे, चीन। चीन, पाकिस्तान, सब बना देथे। मैं देख, अपना टैलेंट है तो बता। देख सकत हो संगवारी हो, बैठ के देखत हे। काय? का चाहिए? नाश्ता। नाश्ता चाहिए? नाश्ता चाहिए, नाश्ता। इधर चाय ना। अच्छा, बता कैसे लगिस खा के? चटनी ला ना, सॉस। अच्छा, सॉस लात हँव, सॉस, रुक, सॉस लात हँव। खा के बता। देखा। चीयर्स। चाय कैसे बनी तो बता। ठंडा हो गे। ठंडा हो गे। तो संगवारी हो, चाय नाश्ता करे के बाद अतना कन हो गे मोर बर्तन मांजे बर। मैं एला बर्तन मांजहूँ संगवारी हो जल्दी से। पतिदेव का करत दिखात हूँ। पतिदेव काय करत हस? तें तो ओढ़ ले है सुला। पढ़ाई करत के। अब देख सकत हो संगवारी पतिदेव काय करत, पढ़ाई करत हे। ए, मत दिखाना है, हमन काम करन ना। मत दिखा थे दे। काय-काय करथे लैपटॉप में? तो संगवारी हो, देख सकत हो। चुप, चुप। तू खाला चप्पल पहनन दे, संगवारी, फेर ये चूहा पकड़ही, चूहा पकड़ के दिन आगे। कहाँ भागे? नहीं, नहीं, उधर, उधर, उधर। ये देख। वो तो चढ़ गई, चढ़ गई, चढ़ गई, वो तो घिसा, घिसा। यार, ले, मुँह हाथ धो ले, खा रहे, खा रहे, कहाँ जा? ये कपड़ा दे, कपड़ा, कपड़ा। कपड़ा? रुक जा। ये दे जी, ये दे, फिर भाग, भाग, भाग। वो दे, उधर आ जा। ये नहीं, वो दरवाजा बंद करना, बंद कर एला। भुलका हे। भाग गे। ए, ए दे संगवारी हो, भाग गे चूहा ह। देखे, मैं केहों ना भुलका हो करके। ये देख। ये तो भुलका हे, देखो दे। हाँ, भाग गे, भाग गे। ये दे भुलका, इससे भाग गे। मिशन अनसक्सेसफुल हो गया, हो गया। क्या हो गया जी? तो संगवारी हो, देख सकते हो, मैं हा मस्त नहा डले हौं और नहा के मैं हा थोड़ा बहुत दे तैयार हो गेंव मस्त। और देखो संगवारी हो, दूध मैं मढ़ाय रहे हौं गैस में, उफनाही थोड़ा से करके, लेकिन उफना के वो नीचे गिर गए। तो संगवारी चलो मैं दिखात हूँ नीचे कैसे गिर गे दूध ला। सब तो संगवारी हो, दूध ला मैं एक करक नहीं देखो तो नीचे गिर जाथे पूरा, है ना, तो मतलब गुस्सा आ जाथे। दूध एके छन में उफना के नीचे गिर जाथे। तो चलो संगवारी हो, नहा डले मैं हा अभी और चलो मैं हा पूजा पाठ कर लेथन थोड़ा भगवान के। संगवारी हो, कल राम भगवान वाला मैं पूजा करे हूँ, लेकिन मैं वीडियो शूट नहीं कर पाए हूँ, काबर बहुत ज्यादा ठंडा रहिसे और ऊपर से मोर पतिदेव ड्यूटी चले गे रहिसे, तेकर वजह से मैं हा कल के वीडियो शूट वगैरह नहीं कर पाए, है ना। तो वैसे भी संगवारी मोर अभी किसी पता नहीं व्लॉग वगैरह मोर बनते नहीं रहिसे, और यहाँ ठंड के वजह से मैं हा वीडियो वगैरह एक भी शूट नहीं कर पात रहे हौं, मतलब करत ही नहीं रहे, यहाँ इतना ठंडा है कि पूछो मत, है ना। और अभी मैं नहात हौं देखे तो मुझे बहुत ज्यादा ठंडा लगत है। और तो चलो संगवारी, मैं अभी करता हूँ पूजा जल्दी से, फिर दोपहर के खाना वगैरह भी बनाऊँगी। तो चलो संगवारी हो, अभी मैं ह बनात हूँ दोपहर के खाना। और दोपहर के खाना में का बनात हूँ संगवारी हो, दिखात हूँ आप मन ला। मैं ह कढ़ी सब्जी बनात हूँ और चावल। तो चलो जल्दी जल्दी बनात हूँ, चावल तो बनात हूँ अभी, जल्दी से दिखा देत हूँ आप मन ला। ये देखो संगवारी हो, मोर चावल मस्त पकत हे। और अभी मैं ये देख कढ़ाई मढ़ा डाले हूँ और अभी यही बनाहूँ, का बोलथे, कढ़ी सब्जी। मस्त है ताव में, मस्त है, देख, यही से को दद्दा बड़ ठंडा लागत हे। तो ये देख सकते हो संगवारी हो, मैं कढ़ी बनात हूँ, ये दही मस्त। तो देख सकते हो संगवारी हो, मोर कढ़ी साग भी बनत हे अभी। और एमा संगवारी देख सकत, तेल थोड़ा ज्यादा हो गे। मोर पतिदेव देखही, तहन चिल्लाही मोला, तेल ह ज्यादा हो गे, ठीक है। और संगवारी एक ठो मैं हा मोर कढ़ी साग में ट्विस्ट बताथों आप मन ला, है ना। देख सकत हो, ये दे, एला डारत हूँ मैं हा, काबर ना अभी देखेंव बेसन नहीं रहिसे, कढ़ी साग बनाऊँ कि देखेंव, लेकिन बेसन एच्च सिरा गे रहिस संगवारी हो, तो मैं सोचेंव मोर दिमाग में खुराफाती चल, तो मैं इही डाल देथंव। इही डालहूँ संगवारी हो बेसन में अभी मस्त। उबालही तेकर बाद मस्त डबकही तेकर बाद डबके चालू होगे संगवारी हो, तब मैं एला डाल देथों। तुम्हरो मन कर अगर कढ़ी नहीं रही ना, बेसन नहीं रही, त एला डाल के देखो कैसे लगी। त मैं फर्स्ट टाइम डाल के देखथंव, अच्छा लगी तहन अउ बनाहूँ एक आध दिन। मस्त लगत है। चलो खा के देखथन नवा कढ़ी साग। त देखो संगवारी हो, ये दे बन गे मोर कढ़ी साग। चलो अब खाना खाथन, मोर पतिदेव ला देथों खाना। और ये दे बन के होगे रेडी मोर कढ़ी साग। कैसे के टेस्ट है, चख के बताहूँ मैं। तो ये देख सकते हो संगवारी हो, मोर पतिदेव के लिए खाना हो गया रेडी। अब मैं ओला जाके देथों, का करत है, दिन भर कंप्यूटर में का का करत है। मटो। देखो, चल पतिदेव खा के बताबे, हैं, कैसे लगिस तोला। पानी लात हूँ, गरम होथे। नया वर्जन जी। ठीक है। ठीक है, मतलब, ठीक है। मैं पानी लात हूँ। अरे हो, देख सकत हो, अब्बड़ दिन बाद एती धूप करे हे। ये दे, तो संगवारी हो, देख सकत हो, बहुत दिन बाद धूप निकले हे, काबर कि जब से 2024 लगे रहिस, तब से धूप नहीं निकले रहिसे, और आज धूप निकले संगवारी हो, देख सकत हो, ये दे। तो हमन छत में आहन अभी खाना वगैरह खा के दोपहर के धूप सेंके बर मस्त। तो संगवारी हो, देख सकत हो, अभी हमन हा सो के उठ गए हन और अभी शाम हो गए है और मैं अभी तैयार हो गई हूँ और वीडियो बनाए बर जात हूँ छत में, है ना। और बहुत ज्यादा ठंडा है संगवारी हो, लेकिन वीडियो बनाए के चक्कर में देख स्वेटर ला निकाल के मैं जात हूँ सूट पहन के। और पतिदेव दे आत है अभी, पतिदेव धरही मोबाइल ला, वही बनाही वीडियो। तो चलो संगवारी हो, अभी हो गए शाम और देखो शाम के तैयार हो गए हूँ मैं हा और जात हूँ अभी वीडियो बनाए बर। और पतिदेव अभी वीडियो बनाही, ना जी, खोल ना। पतिदेव अभी वीडियो बनाही। तो चलो संगवारी छत में मिलथन। अब बहुत ज्यादा ठंडा हे एती, लेकिन ठंडा है तब भी देखत हो संगवारी मैं वीडियो बनाए बर सूट पहन के जात हूँ। देखो संगवारी हो, इतना ठंडा है। तो कपड़ा मन ला इसने याद, कपड़ा मन ला कइसे बगरा दे संगवारी बेंदरा मन। बेंदरा मन हरे, मैं नहीं पकड़ाए हौं। देख, क्लिप मारे, ते मन बस लटके हवे, तहन बाकी सब गिर गे। तो चलो संगवारी हो, छत में अभी चढ़थन। ये दे मोर पतिदेव घलो खाथे ये दे। तो चलो संगवारी हो, अभी मैं हा वीडियो शूट करथंव। संगवारी हो, देख सकते हो, अभी हमन वीडियो कॉल में दे बात करत हन अभी। केक ला ना रखे। ए दे, देख, देख। हाँ। मोटा आ गया एकदम, देख। दिखत तो ज्यादा खाल पिया हो जात कर भाग रे। हाँ। ए, तो देख ना, काय का खा लेथे।